محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Болажакъ, иншааллагь, бугюнгю ваъзабыз бизге Пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа тюшген Къуран аятланы биринчиси «Икъраъны» гьакъындан. Сиз билесиз, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи вассалам 40 йыл болгъан заман, болгъанчагъа ибадатда болгъан. Ибрагьим алейгьиссалам оьзюню аталарындан гелген ибадатда болгъан, тургъан. Сонг 40 йыл битмеге аз къалып турагъан заманда бугъар гьар заман тюш гёрюне болгъан, бир ярыкъ, эртен болду, эртен ярыкъ болду, шолай гёрюне болгъан айлана сайын. Юрегине тюшген, айрыча ибадат деп айтагъан затны арив гёрме башлагъан, и шо пещера, анакъгъа бу юрюме башлагъан, Хира деген. И шонда биринчилей тюшген Расулуллагьгъа Къуран аят, шо Суратул Алакъ. Икъраъ деген маънадагъы. Икъраъ, биз билеген кепде. Шонда гёрген Жабраил алейгьиссалату вассаламны Расулуллагь, Расулуллагьны къысгъан. Сонг бираз Расулуллагь бираз осал болуп турагъан заманда йиберген. «Икъраъ» деп Расулуллагьгъа саллаллагьу алайгьи вассаламгъа Жабраил алейгьиссалату вассалам охума башлагъан. Ону артындан Расулуллагь охума башлагъан, къардашлар. Биринчи пророческий миссия деген заманда, шу бизин динибизни, женнет, жагьаннем, бары да халкъны тюзлемек, зулмудан чыкъмакъ, жагьилликден чыкъмакъ, шу бары да пайхаммарланы ахырынчысы буса, лап бийи Расулуллагьгъа биринчи сёз «оху, оху, оху». Шундан гелген, къардашлар, Къуран, бизин Къураныбыз башлангъан охумдан. Шону учун китапларда языла, къардашлар, охумакъ, охуйгъан адам гьар заман биринчи болажакъ. Охуйгъан адам гьар заман алда болажакъ. Охуйгъан адам гьар заман гьакъыллы болажакъ. Охумакъгъа байлавлу къалгъан бары да зат, къардашлар. Охугъан заманда бары да пайхаммарлар оьзге пайхаммарлардан алгъа чыкъгъан. Асгьабалар араларында охугъанлары, олар алгъа чыкъгъан. Аллагьу Таала, къардашлар, Къуран аятдан кёп зат бар. Охугъанланы гьар заман алгъа чыгъарып, алгъа чыгъарып, алгъа чыгъарып сёйлеген Аллагьу Таала, къардашлар. Охумакъ деген заманда охувлар арасында инг сыйлысы ахырат охув. Муна шу биз охуп турагъан охув. Неге тюгюл де шунда бар зат бар. Тек бугъар гелтип де бир де алимлер, инженер болсун, башгъа доктор болсун, башгъа-башгъа тюрлю илмулар болсун, халкъгъа пайдалы. Олар да гире, къардашлар, мунда халкъгъа пайдалы затлар. Тек оланы арасында инг сыйлысы шу Аллагьны танымакъгъа геле дагъы биринчилей. Кёбюсю «икъраъ» деген заманда Къуран аятлар охума башлагъан, Къуран аятларындан башлангъан бары да зат. Ону маънасы, къардашлар, بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم. الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه. سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب. Муна шу затны сура, Суратул Алакъ, китапларда языла, биринчи беш аяты биринчилей тюшген, къалгъанлары сонг тюшген деп де бар, къардашлар. Муну маънасы: сен оху, Аллагьны атындан башлап охума башла. Олай Аллагь бары да затны яратгъан есингни атын тутуп башла ишингни, деп Аллагьу Таала Жабраил алейгьиссалату вассаламдан таба йиберген Расулуллагьгъа шу аятланы. Бир сорав, къардашлар, сизге. Къуран аятны нече тюрлюсю бар? Пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа вагьюмен гелген къайдалары, тюрлюлери бар. Вагьюну бар, къардашлар, Аллагьу Таала Расулуллагьны юрегине салып къойгъанлар да бар. Неге именно савлай шу миссияны, пайхаммарны башын, неге пайхаммаргъа Аллагьу Таала Жабраил алейгьиссаламны йиберип уьйретген? Шу биринчи зат, къардашлар, биз билме тарыкъ, бизге де шу дарс. Бир заманда да адам охуйгъан заманда муаллимсиз охума ярамайгъанлыкъгъа далил. Оьз башына самоучка деп, оьз башына ачып китапны, адам бар зат билип къойса да, китапларда шогъар алим деп айтылмай, къардашлар, билип къоюгъуз. Аллагьу Таала бола туруп да, Пайхаммарны юрегине салып къоюп бола туруп да, къардашлар, Аллагьу Таала не этген? Жабрайыл алейгьиссалату вассаламны йиберип, Жабрайыл алейгьиссалам бу муаллим болуп охуп тургъан, бу буса артындан охуй болгъан, бир зат англаса эсине сала болгъан, эсине къала болгъан. Сиз билесиз, къардаш, Жабрайыл алейгьиссалату вассалам къысгъан Пайхаммарны, осал болгъанда бир нече керен шолай этген, сонг охума башлагъан, шу охугъан заты бары да эсине къала болгъан, къардаш. Олай Аллагьу Тааладыр, къардаш, инсанны сувдан яратгъан, урлукъ, инсанны маниси, суву, шондан къан гесекге айланып, сонг эт гесекге айланып. Бу затны, къардашлар, Къуран аятланы 1444 йыл алда чыкъгъан булар барысы да. А муну буса гьали-гьали ачылып, бу компьютерлерден къурсакъда зат гёрюп, билип, гьали янгы-янгы ачып айлана, къардашлар. Къуран аят, билип къоюгъуз, шу тюшген бизге Къуран, шо адам, бизин Пайхаммардан башлап къыямат гюн болуп къалгъанча, къардашлар, шу Аллагьны закону. Не о якъгъа алышмай, не бу якъгъа алышмай. Бизде законлагъа къарасагъыз, гьар президент тюшген заманда бир зат алышына, гьар тюшген заманда башгъа зат алышына. Неге? Булай яхшы деп эте, в итоге къараса, яхшы тюгюл, лучше булай этейик, бу якъгъа чыгъа. В итоге къараса, шо да етишмей. Бу якъгъа чыгъа, бу якъгъа атыла, бу якъгъа атыла, шо законлар алышынып тура. Къардашлар, Къуран аят шу бар кюйюнде бизин гьукмуларыбыз гьали етишмей, дагъы да етишмей, дагъы да етишмей. Къыямат гюн болгъанчагъа Къуранны ахырына ерли бирев де билмейген кепде гетежек шолай. Шолай муъжизат, къардашлар, Къуран. «اقرأ وربك الأكرم». Бир дагъы айта Пайхаммаргъа алейгьиссалату: «Оху, Аллагь сени, чомарт Аллагьынг бар». Охума башла бар затны, бисмиллагь булан башла. «الذي علم بالقلم». Олай Аллагь бар халкъгъа къалам булан язып билдирген Аллагьу Таала. Къалам деп айтмакъ, къардашлар, уллу ниъмат. Эгер ручка, къалам болмагъан эди буса, айтылагъан затлар язылмайгъан эди буса, шу Къуран аятлар да, илмусу да, башгъа зат да бизге етишмежек эди. Неге? Гьакъыллар бираз алышына да эте. Адам гьакъылы бар заман язса, шо артыкъ, къардашлар. Бу затдан да англашыла, адам билеген затын язмакъ, язып бир ерде сакъламакъ артыкъ, къардашлар. Динде де, вообще булай общийде де. Пайхаммар, къардашлар, алейгьиссалату вассалам, Абдуллагь, Умарны уланы Абдуллагь айтгъан, бу зат охугъан заманда: «Я Расулаллагь, шу зат язайым сенден», – деген. «Гьадис болсун, аят болсун, бар да сенден эшитген зат мен язайым», – деп айтгъан. «نعم، فاكتب», – бу айтгъан, «Да, яз». «فإن الله علم بالقلم». Аллагьу Таала халкъны уьйрете къалам булан. «Яз, мен айтагъан зат барын да яз», – деп айтгъан. Адам билеген затны, англагъан затны язса, шо адам узакъгъа баражакъ язылгъан иши, язылгъан языву. Пайхаммар, къардашлар, гьадиси токъташгъан Абу Гьурайратдан геле, Аллагьу Таала халкъны яратгъан заманда, халкъны, оьзюню китабында язгъан, къара, язмакъ геле. «فهو عنده فوق العرش، إن رحمتي تغلب غضبي». Аллагьу Таала арш уьстюне язгъан: «Мени рагьмум ачувумдан артыкъ». Бу да бизге уллу сююнч, къардашлар. Гьали бола чы, инсанлар бола, постоянно ачувланып тура, ачувланып тура. Не этсе де ачувлу адамлар бола. Бар биревлер рагьмулу адам, йымышакъ адам, геч къоя, оьтгерип къоя. Яманлыкъ этсенг де, оьтгерип къоя. Аллагьны хасияты шолай, къардашлар. Яманлыкъ этебиз, Аллагь гечип тура. Геч къоя. Геч къоя. Къыямат гюн болгъан заманда да Аллагьу Тааланы ачуву да, Аллагьны рагьмусу да салгъан заманда, рагьмусу кёп. Бизин Есибиз рагьмулу Еси. Геч къояжакъ, иншааллагь. Оьтгерип къояжакъ, иншааллагь. Эт тавба, сюй Есингни, юрют. Аллагьу Таала, къардашлар, инсанны яратып, 42 гюн инсанны къурсагъында, ананы къурсагъында токъташгъан заманда, малайикни йибере Аллагьу Таала. Шону суратлай, малайик шу къанны суратлай. Къулагъын, гёзюн, гёнюн, этин, сюегин, бары да затын Аллагь йиберип, малайик шону къурсагъында, ананы къурсагъында бар затын онгара. Сонг айта: «Я Рабби», – малайик айта, – «Гьей Есим Аллагь, أذكر أم أنثى؟ Эргишими, къатынгиши? Ну, къайсын этейим? Улан яш этейимми, къатынгиши этейим?» Аллагьу Таала оьзю сюйгенин айтажакъ, шо малайик этежек. Сонг айтажакъ дей: «Гьей Есим Аллагь, муну ажалы 100 йыл яшажакъмы, яда тувгъанда оьлюп къалажакъмы?» Ажалын Аллагьу Таала буюруп язгъан. Сонг айтажакъ да: гьей Есим Аллагь, رزقه, муну ризкъы бай болажакъмы, пакъыр болажакъмы, я о Аллагьу Таала буюргъан кепде шо язылажакъ, къардашлар. Сонг шо Аллагьу Таала буюргъан затын да алып чыгъажакъ. Биз тувгъанча да бизин бар затыбыз язылгъан, къардашлар. Нече яшажагъын, берекетлисин, осун, бусун, бирев де ач къалмажакъ. Адам ризкъысы битген гюн, о оьлген гюн о, къардашлар. Пока адам ажалы бар чагъы, адам ризкъысы бар. Шо бизин барыбызны да, шу барыбызны да, къардашлар, китапларыбыз гьап-гьазир тувгъанчагъа да. Шону учун китапларда бар язылгъан, къоркъмай да ёкъ. Бизин шайтан къоркъута, булай ишлемесенг, гьали ач къалып къалажакъсан, бу явру болуп къалажакъсан, бир зат да ёкъ, къардашлар. Аллагьу Таала бары да халкъны сакъламаса, бары да халкъ еринде къалып къалажакъ. Аллагь бары халкъны сакълап турагъан. «علم الإنسان ما لم يعلم». Аллагьу Таала, къардашлар, инсангъа билмеген затланы уьйретди. Биз эсибизге геле, инженерни ону бек билебиз. Не билейим, политиканы бек билебиз. Ва башгъасын бек билебиз деп турабыз. Барын да Аллагьу Таала бизге аз-аз, аз-аз, аз-аз уьйретген. Бизин учителибиз, къардашлар, Аллагь бизге уьйретген. Шону учун бизге баш гётермеге биревге де, биревге де, дюньяны илмусун билемсе де, ирли инсан баш гётерме ярамай. Тек Аллагьу Таала айта инсанны хасиятын: «كلا إن الإنسان ليطغى». Ёкъ, инсан деп айтагъан зат адашып къалагъан зат. Инсан деп айтагъан зат оьктем зат. Инсан унутуп къала оьзюн ким уьйретгенни. أن رآه استغنى, бираз малы да болгъан заманда, илмусу да, къаркъарасы да болгъан заманда адам уже эсине геле: «Мен, мен этген, сиз де тюгюлсюз, бирев де, сиз де тюгюлсюз, мен бажаргъанман бар затны», — деп. Инсанны хасияты, къардашлар. Сиз шо затны билген заманда: «Астагъфируллагь, астагъфируллагь, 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 астагъфируллагь». Гюнде 10 керен эсинге гелсе: «Астагъфируллагь, астагъфируллагь, астагъфируллагь, астагъфируллагь». Тавба этигиз, къардашлар. Биз бажарагъан бир зат да ёкъ. Бизин савлугъубузну да Аллагь берген. Сен залгъа барып качаться этсенг де, бермесе Аллагь сагъа, ёкъ. Сени чакъы къаркъаранг бар, ону Аллагь берген сагъа. Бу ерде осал адам бар, Аллагь огъар шогъар ярагъан, ону сен мысгъыллама. Инсангъа байлыгъын да, бийлигин де, ярлылыгъын да, пакъырлыгъын да Аллагь берген, къардашлар. إن إلى ربك الرجعى. Макътанмагъыз, оьктем болмагъыз. Барыгъыз да Аллагьгъа къайтажакъсыз. Барыгъыз да сиз Аллагьгъа къайтажакъсыз, къардашлар. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. Муну тюшген, къардашлар, Абу Жагьал, къурайшли Абу Жагьал, пайхаммар айта болгъан: «Мен эгер гёрсем пайхаммарны намаз эте туруп, барып шону башына басажакъман», — деген Абу Жагьал. Аллагьу Таала шогъар аят тюшюре. Къарагъыз дей, бу намаз этеген адамны, бир къулну, намаз этеген къулну къоймайгъан адамгъа къарагъыз. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. О къул, пайхаммарны гьакъындан сёйлей Аллагьу Таала. О къул халкъны тюзлюкге чакъырадыр. Аллагьдан къоркъмакъгъа чакъырадыр. أرأيت إن كذب وتولى. Нечик ойлашасыз, ону аягъын басма сюйген адам лап ялгъанны уьстюндедир. ألم يعلم بأن الله يرى. О адам билмейми Аллагь огъар къарап турагъанны? Аллагь ону гёрюп турагъанны о адам билмейми? Шу затны, къардашлар, аягъын бизге гелтирсек, эй, оьктем халкъ, эй, базынагъан халкъ, эй, зулму этеген халкъ, эсигизге гелеми, Аллагь бизин гёрмей деп? Бугюн яшыртгъын бир зат урлап къойсанг, Аллагь сени гёрмей деп эсинге гелеми? Бугюн яшыртгъын зина этдинг, Аллагь сени гёрмей деп эсинге гелеми? Тавба этсенг, шо зат ябылып къалажакъ. Этген гюнагьынг бар, зина, урладынг, тырнадынг, яманлыкъ этдинг. Тавба этип, йыласанг, гьёкюнсенг, шо китабынг сени ябылып къалажакъ, бирев де билмежек шону, Аллагь билежек, битди шондан. Амма сен тавба этмесенг, Аллагьдан гечинмесенг, гечдирмесенг, къыямат гюн мунда 400 адам болмажакъ, миллиардлар булан халкъ болажакъ, айтажакъ: «Гьей, Мугьаммад, чыкъ гьали, сен мунча зина этгенсен, мунча этгенсен, мунча этгенсен». Она о заман болажакъ шарайып. Она о заман болажакъ шарайып, къардашлар. Аллагь айта: «كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية، ناصية كاذبة خاطئة». Олай тюгюл дей. Аллагьу Таала ону гёре. Шу адам токътамаса, Аллагьу Таала мангалайындан, маънасы, мысгъыллап дагъы, мангалайындан ялгъанчы адамны, гюнагьчы адамны Аллагьу Таала жагьаннемге ташажакъ. Аллагьу Таала къарап тура, къардашлар, пайхаммаргъа кёмек этмеге. Шу сёзню эте туруп да, шу сёзню айта туруп да, къардашлар, пайхаммар алейгьиссалату вассалам, гёргенсиз, таваф этип битген заманда Макъам Ибрагьим деп айтагъан ерде намаз къыла Расулуллагь алейгьиссалату вассалам. Абу Жагьал гёрюп къоя, халкъгъа айтып тура чы, мен гёрсем таптайман башын деп. Абу Жагьал гёрюп къоя ону. Гелип Абу Жагьал тавуш этип бугъар къычыра: «Эй, мен айтмадыммы сагъа? Шунда сен намаз къылма, башгъа динни этме деп айтмадыммы сагъа? Эй халкъ, мен айтмадыммы, шуну гёрсем таптажакъман деп?» — деп айтгъан. Аллагьу Таала, къардашлар, шо ерде малайиклени тюшюрюп, Абу Жагьал айта: «Эй Мугьаммад, сен кимге артгъа таяйсан? Бу сагьат мен къурайышлар десем, тайпам, тухум, бары да байлар жыйылып, биз сени таптап къоябыз», — дей. Пайхаммар айта алейгьиссалату вассалам: «Мени Аллагьым бар, мени Есим бар». Аллагьу Таала буюруп тура бугъар: «Сен айтсанг, забаниялар гелип, бу сагьат барын да гете». Ибну Аббас айта, пайхаммарны зукъариси Абдуллагь айта: «Я Расулаллагь, гелип шулай этип къойса, биз сагъа да гюч этип болмасакъ, башынг таптап къойса», — деген заманда пайхаммар айта алейгьиссалату вассалам: «لو فعل لأخذته الملائكة عيانا». Бу айтгъан: Абдуллагь, парахат бол, этмежек деген. Шо бар халкъ гёрегенни, шо Аллагьны Расулуна гелип шулай басма сюйсе, пайхаммар айта алейгьиссалату вассалам, аян кепде, ачыкъ кепде Аллагьу Тааланы забаниялары тутуп, силлеп ташлажакъ ону, этип болмай ону деген. Къыйырына барып да болмагъан, токътап къалгъан Абу Жагьал, барып болмай. О айта: «Я, шунча гючлю адам, бармадынг, къоркъдунгму?» «Къоркъмадым, — дей. — Къыйырында атчылар бар эди, забаниялар атчы, ну, атларындан токътагъан эди». Баргъан сама башын юлкъма къарап турагъан атчыланы Аллагьу Таала гёрсетип, къоркъуп барды, гетип къалды. Буну затдыр, къардашлар, инсан таза кепде Аллагьгъа ибадат этсе, инсанны таза илмусу да болса Аллагь лиллагь учун, гьеч инсан да бир зат да биревге де зарал этмей. Шо Аллагь язгъанны гёрежек, дагъы артыкъ зат бир заманда да болмажакъ, къардашлар. Аллагьу Таала айта: «كلا فليدع ناديه سندع الزبانية». Айт алайске, къурайышланы жыйсын, мен де жыяман забанияланы. Аллагьу Таала огъар гёре аскер жыямысан, мен де жыяйым аскерни деп, ондан къоркъутуп къойгъан ону. Къалгъан къоркъуп. «كلا لا تطعه واسجد واقترب». Аллагьу Таала айта: «Ёкъ, гьей Мугьаммад алейгьиссалату вассалам, вёлесе ону артына тюшме. Бай, тухуму бар, о, бу деп айтып, Абу Жагьалны артына тюшме. واسجد واقترب. «Аллагьынга сужда эт, къуллукъ эт и Аллагьгъа ювукъ бол». Муна ана шу аят, къардаш, шу сура бизге гелген. Булай суратгъа къарасанг, Абу Жагьал, пайхаммаргъа тынгламайгъан, сен жагьаннемге гьазир бол бармагъа. Аллагьны ёлундагъы пайхаммар, сен женнетге гирме гьазир бол. Къардашлар, бизин динибиз, бизин аятларыбыз, бизин гьадислерибиз барысы да пайхаммарны артына чакъыра. Барысы да бизин пайхаммарны ёлуна чакъыра, къардашлар. Амма бу якъдагъы ёл, динни ташламакъ, намазларын къоймакъ, ичмек, зулму этмек, барысы да Абу Жагьалны ёлуна тарта. Гьали энди сиз сайлагъыз, къайсы ёлдан сиз гетме сюесиз. Пайхаммар, къардашлар, алейгьиссалату вассалам гьадиси: инсан, къул деп айтагъан, раб, къул деп айтагъан затны инг де сыйлысы, адам жабаргъа башын салып, суждагъа тургъан заманда, дагъы гючлю къул ёкъ. Шону учун Аллагьу Таала: «Сен суждагъа тюш, Аллагьгъа ювукъ бол». Шундан гелтирди, суждада турмакъ Аллагьгъа инг де ювукъ вакъти деп де гелтирди, къардаш. Бирдагъы бар гьадиси Расулуллагьны саллаллагьу алайгьи васаллам айтагъан: рукуъ, бу поясной, рукуъ этмек Аллагьны абурламакъ, сыйламакъ, амма сужда этмек, пайхаммар айта, суждада кёп дуа этигиз дей. فإنه قمن أن يستجاب لكم. О сужданы ери дуаны къаймагъы, къардашлар. Аллагьу Тааланы алдына сужда этмек о къул деген затны токъташдыра, уьстевюне дуа этсенг, къул Аллагьдан тилей. Лап да дуаны къаймагъы, лап ери, къардашлар. Шону учун сизин барыгъызны биз чакъырабыз илмугъа, илму охумакъгъа. Бизин жагьил яшларыбыз, инишкаларыбыз бирлери хатир къала деп эшитемен. Бизге гьар заман илму охумай, аз-маз охуп, ну, терен гирип айланасыз деп. Муна сизин чакъыра тураман, къара. Йылда 10 керен сизин чакъыраман. Муна тангала, бирисигюн, муна шу каникулларда башлайбыз Къуран охумагъа. Уллулар, гелигиз. Яшларыгъызны йиберигиз. Дагъы не чакъырайыкъ? Илму охума сюемсенг, сизге охугъан кюйюн гёрсетебиз. Башындан башлап Къуран охума уьйренесиз, переводла уьйренесиз, грамматика уьйренесиз. Сонг шариаты, тафсири. Гелеген кюю, къардашлар. Бир уллу кёпюрню этеген заманда бираз заман къырыйында туруп, къарадынг, булай сыварып гетди. Мен билемен кёпюр этип деп чыкъсанг сен, тюзмю? Жагьил яшлар, инишка, хатиригиз къалмасын, тюз зат тюз чю. Тюз затгъа хатир къалма тарыкъ тюгюл, бажармайгъанлыкъгъа хатир къалма тарыкъ, наоборот. Яда, мисал, бир уллу инженер, бир уллу 120-лыкъ уллу ожакълар, уллу гостиницалар. Къарап, эккенен бетон тёкдю, арматурну чырмады, опалубка салды. Битди, мен 120 къат уьй этме сюемен. Давай, мен бир эккенен гёргеним учун бажарылмай, шону англатма сюемен сизге. Жагьиллер, сиз шону англагъанны сюемен. Адам охума сюемсе, башындан тутуп, яхшы, 5 йыл сама яхшы охума тарыкъ. Шу любой китап ачып, вообще китап не мурады бар англамакъ учун минимум 5 йыл охума тарыкъсан. Жумада бир керен тюгюл, гюнде беш дарс алып, 5 йыл охума тарыкъсан. Бизин яшларыбыз шолай охуп тура. Охуп битгенлер шолай охуп битген. Сизин бирдагъы чакъыраман мадрасагъа, къардашлар. Сюегенлер о якъдагъы экинчи орундан межитде Магьаммат моллалар охутажакъ. Сюемсегиз, йыракъ демсегиз, о якъдагъылагъа гелигиз. Бу каникуллагъа йиберсегиз шунда, къызларыгъызны да йиберигиз, уланларыгъызны да йиберигиз. Охутугъуз, къардашлар. Илмугъа гирмесе, хотя бы оьлген заманда Ясин охуп болагъан кюйде этигиз яшларыгъызны. Гьазир этигиз. Аллагьу Таала сизин де, бизин де илмулу этсин. Сизин де, бизин де гьакъылыбызны Аллагьу Таала артдырсын. Гьакъыл деп айтагъан затны, дюнья китап толгъан, гьакъылны къоллай биринчи ерде. Не зат десегиз, гьакъыл булан адам илмулу бола, гьакъыл булан адам женнет къазана, гьакъыл булан жагьаннемден тая, гьакъыл булан, гьакъылны къолласа, къардашлар, гьар заман инсан алгъа чыгъа. Охугъуз, китапларындан болугъуз. Китабындан болгъан адам гьар заман алда болажакъ. Къардашлар, бизин гьар заман дюньяда бизин этеген межитлеге,